ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། སྐྱབས་གསུམ་ཀུན་འདུས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། གང་ལ་གང་འདུལ་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཟུང་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་མཆོག་སྩོལ་བའི། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་གའོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཉིན་རེའི་འཚོ་བ་དང་འབྲེལ་བའི་བསླབ་བྱ་དེ་ནས་སྡེ་ཚན་དེ་ནས་67་པའོ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་སྡེ་ཚན་67་པའི་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་མདང་ནང་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ཁག་གཉིས་ཅོས་ཏེ་ཞུ་ཡིན། ཨེ་ནས་ཁག་དང་པོའི་ནང་ག་ང་ཏང་ཆོས་ཤིག་སྦྱང་ང་ལ་ཨེ་ནས་ཆོས་སྟོན་པའི་དེ་ནས་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་ཧ་ལེ། ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཞིག་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཨིན་བ་ལྷབ་མཁན་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ལྷབ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཨེ་ནས་དགེ་རྒན་བཟང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཚེར་མང་མང་པོ་ཞུའང་ཚར་ཏེ་ཨིན་ཧ་ལེ། ཨེ་ནས་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་ཆོས་སྟོན་པའི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ང་ཏང་བསྟེན་ན། དེ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ག་ཟུག་གི་ཨིན་ནོག་ང་ཏང་ཆོས་སྟོན་པའི་ནུས་པ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་མེད་ཀྱག་ཨེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ག་ཟུག་གི་ཧ་གོ་བ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ལྷབ་ཅེས་ནང་དང་པོའི་ནང་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་འོ་རང་ཨ་ད་ཆོས་ག་ཟུག་ཞིག་ཤེས་དགོས་ཟེར་ན་ཡང་ཨིན་ནའང་ཆོས་ཆ་ཚང་ཅིག་སྟོན་མཁན་ཅིག་ཡོད་ནང་མེད་ན་ཡང་རང་ཨ་དགོས་འདོམས་ཅན་ནི་སློབ་སྦྱོང་པོའམ་རང་ཨ་དགོས་འདོམས་ཅན་ནི་ཨེ་ནས་ཆོས་པོ་ལབ་མཁན་ནི་དགེ་རྒན་པོ་ཨེ་ནས་དེའི་སྐོར་ལ་ཁོང་ཨ་མཁྱེན་མཁན་ཅིག་མཁྱེན་པ་ཟབ་མོ་ཞིག་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ཨེ་ནས་ག་ཁོང་རང་ཨ་མ་མཁྱེན་ན་ཨེ་ནས་ང་ཏང་ལབ་ཉན་ན་མ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་མདང་དེ་རིང་སི་ཊུ་ཌེན་ཅིག་ཨིན་ན་ཁོ་ག་ཨིང་ལིཤ་སྦྱང་ང་ལ་ཨིང་ལིཤ་སི་ཊི་ཆར་ཞིག་དགོས་ཟེར་ན་དེ་ཊི་ཆར་པོ་ཨིང་ལིཤ་མཁས་པ་ཞིག་དགོས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ཨིང་ལིཤ་སི་ལེང་གུའེཇ་པོ་མཁས་པ་ཞིག་དགོས་ཏེ་ནོག་ཡ་ཁོ་ཨ་ཚན་རིག་ཤེས་ཟེར་འགྲོ་ཤེས་ས་མེད་འགྲོ། མེཐ་ཤེས་ཟེར་འགྲོ་ཤེས་ས་མེད་འགྲོ། ཨུར་དུ་ཤེས་ཟེར་འགྲོ་ཤེས་ས་མེད་འགྲོ། ཧིན་དི་ཤེས་ཟེར་འགྲོ་ཤེས་ས་མེད་འགྲོ། ཅང་དེ་ཙམ་ཞིག་ཕ་རག་ཆ་མེད་ནོག་ག་ཨིང་ལིཤ་ལེང་གུའེཇ་ཊི་ཆར་བོ་ཨིང་ལིཤ་རྒྱལ་ལ་ཤེས་མཁན་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་ཡང་ག་སློབ་ཕྲུག་ཅིག་འོ་ང་ཏང་སའེནས་ ཨེ་ནས་སྦྱང་འདོད་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཨིན་ན་ཁོ་ཨ་སའེནས་སི་ཊི་ཆར་བོ་ཡང་སའེནས་རྒྱལ་ལ་ཤེས་མཁན་ཅིག་དགོས་ས་ནོག་མ་གཏོགས་ཨེ་ནས་ཁོ་ཨ་འོ་དེ་ནས་ག་མེཐ་ཤེས་ས་ད་ཤེས་ས་མེད་འོ་ཡང་སློབ་ཚན་ངོ་ཤེས་ས་ད་ཤེས་ས་མེད་དེ་ཙམ་ཞིག་ཁྱད་ལེབ་བ་མ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས། དེ་ནའང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས། ག་ང་ཏང་སྦྱང་འདོད་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན་ཤེས་འདོད་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན་ཁོ་ཨ་དགེ་རྒན་པོ་ཨེ་ནས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་དེ་ནའང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཨེ་ནས་གཏིང་ཟབ་མོ་ཞིག་དང་རྒྱལ་ལ་མཁྱེན་མཁན་ཅིག་དགོས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་མེད་ན་ང་ཏང་ཆོས་པོ་ལབ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན། འོ་ད་ང་ཏང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་ཀུན་ནི་ནང་ཨེ་ནས་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ད་སྤྱིར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་མཁན། དེ་ན་ཡང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་མཁན་ཡིན། དེ་ན་ཡང་བོད་ནས་བརྒྱུད་དེ་སྐྱོད་ཡོང་མཁན་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ལ་བརྟེན་མཁན་ཡིན་པ་སང་ན། ང་ཏང་དགེ་རྒན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་ཟེར་ཀྱག་ཟེར་ན། འོ་སྤྱིར། ཨེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཀྱི་སྐོར་ལ་མཁྱེན་པ་ཟབ་མོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དང་ཨེ་ནས་བོད་བརྒྱུད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་མཁྱེན་པ་ཟབ་མོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ང་ཏང་ངེས་པར་དུ་དགོས་ཟེར་ཧ་ལེ། ད་དེ་དགོས་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་དགེ་རྒན་ཅིག་ཨེ་ནས་ག་ཡོད་དམ་མེད་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཧ་གོ་བ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དེ་དགེ་རྒན་པོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ན་མེད་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཧ་གོ་བ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནས་དེ་ག་ན་ང་ཏང་འོ་དེ་ནས་ཁོ་ང་ཏང་ཨང་བ་དྲིས་ཏེ། ཧ་ལེ། འོ་མི་ཚང་མས་ཁོ་མཁས་པ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་གཅིག་པོའི་ཀ་ང་ཏང་བང་མ་བཏང་ང་། མི་ཚང་མས་ཁོ་ཡོན་ཏན་དྲག་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་གཅིག་པོའི་ཀ་ང་ཏང་ཡིད་ཆེས་ཏེ་མ་འདུག་ག་ང་ཏང་རང་ནང་རང་ཨང་བ་དྲི་བ་ཕུལ་ཏེ་ཨེ་ནས་གའོ་ང་ཏང་དགོས་ཤེས་སི་ཆོས་པོ་ཁོང་མཁྱེན་འདུག་ག་མཁྱེན་ན་མི་འདུག་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་དགོས་ཤེས་སོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ང་ཏང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མ་བསྟེན་ན་སྔ་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་དགོས་ཤེས་སོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཞུ་རོགས། དཔེར་ན་སྔར་གྱི་ང་ཏང་གི་ཨེ་ནས་རྒྱ་གར་གྱི་པཎྜི་ཏ་དང་མཁས་པ་དང་བོད་ཀྱི་དེ་ནས་ག་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཀུན་ནི་ཁ་ཅིག་གིས་ལོ་5་ཚུགས་པ། ཁ་ཅིག་གིས་ལོ་10་ཚུགས་པ། ཁ་ཅིག་གིས་ལོ་15་ཚུགས་པ། ཨེ་ནས་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་འདུག་སྟེ་ཨེ་ནས་དེ་ག་ན་ད་སྐྱོན་མ་མཐོང་ཡོན་ཏན་མཐོང་། ཨེ་ནས་རང་ང་ཏང་རང་དགོས་ཤེས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ཚང་མ་དེ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ལ་ཡོད་དམ་པོ་ཅིག་ཨེ་ནས་བཟོ་སྟེ་དགེ་རྒན་ལ་བསྟེན་ཏེ་ཨེ་ནས་བཟོ་སྟེ་ཁོང་གི་ཀ་ན་ཆོས་སྦྱངས་པའི་ཞུ་མཁན་ནི་ང་ཏང་ལོ་རྒྱུས་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། ཁག་ཅན་ཨིན་ན་ཨིན་ཀྱག་ད་དེ་ཀུན་ག་ཟུག་གི་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་བསྟེན་ཚར་བ་ན་ཕར་ལ་ཨེ་ནས་ང་ཏང་བསྟེན་ཚུལ་ལོག་དགོས་ས་མ་ནོག་ལེ། བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་བསྟེན་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན་ཏན་ཏན་ཏིག་ཏིག་ཅོས་ཏེ་ད་དེ་བ་ང་ཏང་ས་ལེ་དེ་ནས་མ་གུས་པ་དང་མ་དད་པ་དང་ཨེ་ནི་སྐུར་བ་འདེབས་ཅེས་དང་ཨེ་ཟུག་ནམ་ཡང་ཆ་དགོས་ས་མེད་ནོག། དོ་འོ་ཟུག་ཆ་ན་ཨེ་ནི་ང་ཏང་པ་ཧ་ཅང་ཉེས་དམིགས་ཆེན་མོ་ཡིན་ཀྱག་ད་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ལམ་རིམ་ཀུན་ནི་ནང་བླ་མ་བསྟེན་པའི་ཕན་ཡོན་དང་མ་བསྟེན་པའི་ཉེས་དམིགས་ཨེ་ནི་བསྟེན་ཚུལ་ལོག་པའི་ཉེས་དམིགས་ཟེར་ཏེ་མང་པོ་གསུངས་ཏེ་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་བསྟེན་ན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀྱག་ནོག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཧ་རང་ཤི་ས་དང་ལམ་གྱི་ཡོན་ཏན་ཙམ་ཞིག་ཤེས་དགོས་ན་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ག་ན་བསྟེན་དགོས་ཤེས་དགོས་མ་གཏོགས་ང་ཏང་རང་ཨིན་ན་ཟུག་གི་དཔེ་ཆ་མང་ཉུང་རེ་ཀློག་ཤེས་ཏེ་ཀི་ཏབ་རེ་རེ་ངེ་ཀློག་ཤེས་ཏེ་དེ་ག་ན་གཅིག་པའི་ག་ན་ང་ཏང་ ཨེ་ནི་ག་དེ་ཚང་མ་སླེབ་བ་ནོག་ཙང་སླེབ་བ་མ་ནོག་ཨ་ལེ། ག་རང་ཆོས་པོ་རྒྱལ་ལ་ཤེས་ས་ལ་ཆོས་པོ་དཔེ་ཆའི་ནང་གཅིག་པོ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཅིག་མེད་གཅིག་པོ་མ་འགྲིག་ག་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཅིག་ཧ་ལ་རང་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཅིག་ག་ཆོས་སི་དེ་ན་ཆོས་སི་ང་ཏང་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་དེ་ན་ཆོས་སི་སྐོར་ལ་དེ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ལ་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་མྱོང་པོ་ཡོད་དེ་མེད་ནི་ང་ཏང་ཕན་ན་མ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དགེ་རྒན་པོ་དགེ་ཕྲུག་ག་བསླབ་ཙ་ན་དགེ་རྒན་ཁོ་རང་དེ་བླ་མའི་ཀ་ན་འགྲུལ་ཏེ་དགེ་རྒན་ཁོ་རང་དེ་ལ་ཆོས་པོ་ཉམས་སུ་ལེན་ཏེ་ཨེ་ནི་དེ་བསླབ་བྱ་ངོ་ཨེ་ནི་སློབ་མ་ངོ་ལ་སྟན་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་བདེན་པའི་ཕན་ཐོགས་ཅན་ཅིག་གི་རྒྱུ་ར་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་མེད་ན་མདང་དེ་རིང་ང་ཏང་དེ་སྤིཆ་བཏང་མཁན་ལེག་ཅར་བཏང་མཁན་ངོ་ཚོགས་ལ་ཨེ་ནི་མི་ཚང་མས་ཀི་ལ་ཁ་ཅིག་བཤད་ན་དེ་འདྲའི་ཀ་ན་འགྲིག་ག་ནོག་ཟེར་རྩ་བ་ཉིད་ན་འགྲིག་ག་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་དང་པོའི་ནང་ང་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་ན་ད་ག་ཟུག་གི་ང་ཏང་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། ག་ཟུག་ཨེ་ནི་ཁ་ང་ཏང་ད་དགེ་རྒན་པོ་ཚད་ལྡན་ཅིག་ཨིན་ནོག་པ་མེད་ན་དེ་དྲི་བ་བཏང་སྟེ་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་གསུང་ང་ནོག་ད་ཧ་ལེ། དག་ས་དེ་ན་དེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། མཁས་པ་རྩད་ཅིག་མ་དྲིས་པ། དེ་ཡི་བར་དུ་གཏིང་མི་དཔོགས། འོ་ད་ག་ང་ཏང་དགོས་ཤེས་ཅན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནམ་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ཨེ་ནི་ད་ཚད་ལྡན་ཅིག་ཨིན་ན་མེན་མཁས་པ་ཅིག་ཨིན་ན་མེན། འོ་མི་ཚང་མ་ད་ཟེར་འདུག་པ་བདེན་པའི་གནས་སྟངས་ཨིན་ན་མེན་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ལ་ཨེ་ནི་ཁོང་ང་ཏང་ཨ་བ་དྲི་བ་ཕུལ་ཏེ། ཧ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་གི་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ཤེས་བྱ་ཞུ་ན་ཁོང་ང་དྲིས་ཙ་ན་ཨེ་ནི་ཐེག་ཆེན་གསོ་སྦྱོང་གི་སྐོར་ལ་ཁོང་ང་དྲི་བ་བཏང་ཅེས། འོ་ད་དེ་ནང་ཙོགས་ལ་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་དེ་སྐོར་ལ་ཨིན་ན་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་སྐོར་ལ་ང་ཏང་དྲི་བ་བཏང་ཅེས། ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཅི་ཨིན་ནོག་ག་ཟུག་གི་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཧ་གོ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་པ་ལ་ཐོག་མར་འོ་རྩད་བཅད་དེ་དྲིས་ཏེ་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་བཅུག་སྟེ་བདེན་པའི་དེ་ཡོན་ཏན་པོ་ཁོང་ང་ཡོད་ད་ཧ་གོ་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དེ་ཀ་ན་སྦྱང་ཅེས་དེ་ཀ་ན་བསླབ་ཅེས་ཨེ་ནི་དེ་ང་ཏང་བླ་མ་གི་ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དུ་བསྟེན་ཅེས་ང་ཏང་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་ཡིན་པ་བསྟེན་དགོས་ཟེར་བ་ལེ། འོ་དེ་མེད་ན་འོ་ཅིག་ཅིག་ཨིན་ནོག་པ་ཟེར་ན་བར་བར་ལ་ང་ཏང་མི་རིགས་ཅིག་གིས་འོ་མདང་དེ་རིང་དེ་ནི་ང་ཏང་འོ་ཁོ་སྐད་གྲགས་ཅན་ཨིན་ནོག་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཉོག་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཅིག་དེ་ནི་ང་ཏང་རི་བོང་ཅལ་ཏོག་བཅོས་ཏེ་བང་བཏང་། ཨེ་ནི་སྟིང་མ་ན་དེ་བླ་མ་མགོ་ལོག་ཅིག་བཙན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྐུར་བ་འདེབས་མི་ཚང་མ་སང་སྐུར་བ་འདེབས། ཨེ་ནི་རང་ཡིད་ཆེས་པོའང་བརྟན་པོ་མེད་མཁན་ཅིག་དད་པའང་བརྟན་པོ་མེད་མཁན་ཅིག་འགྱུར་ཅེས་སི་ཉེན་ཁ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་གོ་མ་རང་ན་རྩད་གཅོད་བཏང་སྟེ་འོ་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ན་བསྟེན་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་ཆོས་ཟབ་མོ་ཞུ་དགོས་ས་ནོག་གསུང་ང་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་དག་ས་དེ་ན་དེ་གསུངས་ས་མཁས་པ་རྩད་ཅིག་མ་དྲིས་པ། དེ་ཡི་བར་དུ་གཏིང་མི་དཔོགས། འོ་ག་ཧ་རང་ང་ཏང་བསྟེན་སའི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ནམ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་ངོ་མཁས་པ་ཨིན་ནང་མེན་དེ་རྩད་གཅོད་བཏང་སྟེ་དྲིས་ཏེ་ཧ་གོ་ནོག་མ་གཏོགས་རྩད་གཅོད་མ་བཏང་སྤེ་ར་མ་དྲིས་ཡ་ཨེ་ནི་ཨ་བ་དྲི་བ་མ་བཏང་ང་ཏང་ཧ་གོ་མ་ནོག་ཟེར་དོ། འོ་དེའི་བར་དུ་རྩད་ཅིག་མ་དྲིས་པ། ཨ་ན་ད་ང་ཏང་གོན་ལག་པ་དྲག་པོ་གོན་མཁན་ཅིག་འོ་དེ་ནས་མ་ན་ཅི་གཏོང་དེ་ཚང་མ་ག་རི་ནང་པ་རི་རྩེ་ནང་པ་དྲག་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཧ་ཅང་རྔམ་ཤན་ཅིག་ཧ་ཅང་གཟིགས་པོ་ཞིག་ཧ་ཅང་དེ་ནས་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ནའང་དེ་ཙམ་གྱིས་ཕ་རག་ཤོར་ར་མ་ནོག། ཧ་ལ་ཕི་ལོག་ག་ཙམ་ཞིག་རྔམ་ཤན་ནང་ཙམ་ཞིག་དེ་ནས་གཟི་བརྗིད་ཅན་ཡོད་ན་ཡང་ཁོ་ནང་ལོགས་ཡོན་ཏན་པོ་མེད་ན་ཅང་ཕན་ཐོགས་ས་མ་ནོག། ང་ཏང་དགོས་ཤེས་པོ་ཁོའི་ཀ་ན་མེད་ན་ཕན་ཐོགས་ས་མ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ཙམ་ཞིག་འོ་ད་ང་ཏང་འོ་དེ་ཚང་མ་རྩད་གཅོད་བཏང་སྟེ་དྲིས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་ང་ཏང་ཧ་གོ་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དུ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག། ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་རུ་བསྟེན་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དཔེ་མ་བདེ་མོ་བོར་ཏེ་འདུག་དཔེར་ན་ཟེར་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་ཧ་ལེ་ང་ཏང་རྔ་ཞིག་རྒྱལ་ལ་དགོས་ཟེར་ན་ང་ཏང་དེ་རྔ་རྒྱལ་ལ་ཡིན་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཧ་གོ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་རྔ་རྩི་བཏང་སྟེ་ཡོད་ན། ཧ་ལ་རྩི་མ་དྲག་པོ་བཏང་སྟེ་ཡོད་ན། རྩི་བཏང་མཁན་རྔ་ནང་ཙོགས་ཡང་ང་ཏང་སྒྲོམ་ཅི་དང་བེ་རེལ་ཅི་དང་ཨེ་ཟུག་ཡང་སྣོད་ཅི་དང་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཟེར་བ་ལེ། གལ་ཏེ་རྔ་ཡིན་ན་རྔ་ཡིན་པ་འདྲ་འདྲ་ཡིན་ན་ཧ་ལ་རྔ་ཚང་མ་ཙོགས་རྩི་བཏང་སྟེ་ཚང་མ་ཙོགས་ཡོད་ན་ང་ཏང་རྔ་ཟེར་མཁན་པོ་སྐད་རྒྱལ་ལ་དགོས་ས་ནོག་ཧ་ལེ། ཧ་ལེ་འོ་ད་རྔ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མེད། འོ་དེ་ནེ་ཅི་ག་ཟུག་ཧ་གོ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་རྔ་ལྕགས་པོ་ཁུར་ཏེ་ཨེ་ནེ་རྔ་ཨ་རེ་ནང་རེ་རེ་རྡུང་ངིན་ཅིག་ཁྱོང་ཨེ་ནེ་ག་སྐད་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མེད་དེ་ཀ་ན་པ་ཏ་ཆ་ནོག་ཟེར་དོ། དེ་མེད་ན་ཨ་ཀ་ན་རྔ་མཐོང་སྟེ་འོ་ད་དེའུ་རྩི་དྲག་པོ་འདུག་དེའུ་མ་ན་ཆེན་མོ་འདུག་འོ་དེའུ་མ་ན་རྔམ་ཤན་འདུག་མ་ན་དེའུ་མ་ན་བཟོ་ལྟ་རྒྱལ་ལ་འདུག་ཟེར་མཁན་ཅིག་པེ་ཀ་འགྲིག་ག་མ་ནོག་གསུང་ནོག། རྔའི་ཡོན་ཏན་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་རྔ་ཡི་སྒྲ་བོ་འོ་མདང་མདང་ཟེར་ཅེས་སྐད་རྒྱལ་ལ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་དོ། འོ་དེ་ནེ་པགས་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལེགས་མེད་ན་ཨེ་ནེ་རྔ་ཕི་ལོག་ན་རྩི་ནང་དེ་ཚང་མ་ཙམ་ཞིག་དྲག་པོ་བཏང་སྟེ་རྔ་ཙམ་ཞིག་ཆེན་མོ་ཡོད་རྔ་ཙམ་ཞིག་རྔམ་ཤན་ཡོད། འོ་ཆེན་མོ་ཡོད། འོ་གཟིགས་པོ་ཡོད། ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་རྔའི་ཡོན་ཏན་པོ་མ་ཚང་ན་ཨེ་ནེ་པ་མ་ཕན་ན་ནོག་ལེ། ཐོ་རས་ང་ཏང་རྔ་ཉོ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་རྔ་མ་ན་ཆེན་མོ་ཞིག་དྲག་པོ་ཞིག་ཉོས་ཏེ་ཨེ་ནེ་དེ་བོ་ཞིག་ད་རྡུང་ང་ཁྱོང་ངན་པོ་ཅིག་ཨ་ལྟ་ན་སྐད་པོ་ཅང་མེད་ན། རྔ་ཡི་སྒྲ་བོ་རྒྱལ་ལེགས་མེད་ན་ཨེ་ནེ་རྔ་ཉོས་ཏེ་མ་ཕན་ན་ནོག་ལེ། འོ་རྔ་ཉོ་མཁན་ནི་མི་ངུ་ནི་རྔ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་མེད། རྔ་ཨེ་ནེ་སྤུས་དག་པོ་ཡོད་མེད་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ལ་ག་ཟུག་གི་ཤེས་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་རྔ་ལྕགས་པོ་ཁུར་ཏེ་ཨེ་ནེ་རྔ་རེ་ནང་རེ་རེ་རྡུང་ངིན་ཅིག་ཁྱོང་ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་རྔ་ག་རྒྱལ་ལ་འདུག་རྔ་ག་རྒྱལ་ལ་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་པ་ཏ་ཆ་ནོག་ཟེར་དོ། འོ་ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འོ་རང་གི་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོའམ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན། འོ་བསྟེན་ན་ན་ཨེ་ནེ་དེ་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ལ་ང་ཏང་དགོས་ཤེས་སི་ཡོན་ཏན་པོ་འདུག་ག་མི་འདུག་ཨ་བ་དྲི་བ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཕུལ་ཏང་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་པ་ཏ་ཆ་ནོག་ཟེར་ནོག། དེ་མེད་ན་འོ་མི་གཞན་ཅིག་གིས་དྲག་པོ་ཡིན་ནོག་མི་གཞན་ཅིག་གིས་དེའུ་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཉོག་ཉོག་ཡིན་ནོག་ཟེར་འདུག་སྟེ། ཨེ་ནེ་རིགས་ཅིག་གིས་ནི་ཁོ་རང་གི་ཅི་དོང་དང་དེ་ནེ་མགོ་སྐོར་བཏང་ཀ་ན་ཨི་ཟུག་ཡོང་སྲིད་ཆ་ནོག་ལེ། ཡིན་ནའང་དག་ས་ཚུགས་པ་ད་དེ་རུང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་ཀུན་ན་ཨི་ཟུག་མེད་པ་ནོག་ད། ཡིན་ནའང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡོང་ཅེས་སི་ཉེན་ཁ་ནོག་ད་རིགས་ཅིག་ག་པེ་ནེ་ཡ་ཐད། པེ་ནེ་ཅོ་ཁན་རེ་ཡོང་ཁན་པོ་ཅིག་ད་ཁོང་སྐད་གྲགས་ཚང་མ་ཆོས་ཞུ་བ་ཡོང་ཞིག་གི་པེ་ནེ་མང་པོ་ཕུལ་ཅིག་ཡེ་ཟེར་ཁན་ནང་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ལེ། དེ་ནེ་ཡང་རིགས་ཅིག་ནི་པེ་ནེ་ཅི་དོང་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་ཐད་པོ་མེད་ན་ང་མིང་ཆེན་མོ་དང་ང་སྐད་གྲགས་ཅན་མི་གྱུར་ར་མི་ཚང་མ་ངའི་མདུན་ལ་ཡོངས་ཏེ་ཆོས་ཟབ་མོ་ཆོས་ཞུ་ཁན་པོ་ཅིག་ཁོ་མ་ན་ཆོས་ས་ལ་ལ་མ་དྲག་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཨི་ཟུག་ཟེར་ཁན་ནང་མི་ཡོང་ང་བསམ་སྟེ་དེ་ཟུག་རེ་བ་རྒྱབ་སྟེ་ཡང་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ལེ་ད། ཁོ་དུས་ཚོད་སྙིགས་མ་སྐལ་པ་སྙིགས་མ་སོང་པ་སང་ན་མི་ཚང་མ་ཙོགས་ཡོང་ང་མེད་ནོག་མི་ཁ་ཅིག་འོ་ཟུག་མ་རུང་བ་བསམ་བློ་ཁུར་ཏེ་ཡང་ད་དེ་ནེ་འོ་ཟུག་རེ་ཡང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཡོང་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་རང་ན་རང་ཡང་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་རང་གི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསྟེན་དགོས་ཤེས་དེ་ལ་ཡོན་ཏན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཚང་དགོས་འདུག་མི་འདུག་རང་ཡང་བརྟག་དཔྱད་ཅོས་ཏེ་ཨེ་ནེ་བཟོ་སྟེ་བསྟེན་ཨེ་ནེ་བཟོ་སྟེ་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་འབྱུང་མོལ་ཏེ་ནོག་ བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོའང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ད། མ་བསྟེན་ན་སང་ང་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་ཅེས་པོ་དེ་བས་ཀྱང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ནོག་ད། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་ལམ་རིམ་ངོ་ནེ་ན་ཨེ་ནེ་ཁྱི་ཡི་ཤ་ཐོབ་ཁན་ནང་བཞིན་པ་ལྟ་བསམ་མེད་པ་བང་མ་བཏང་མོལ་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཚེ་ཚན། ད་ཁྱི་ཀུན་ལ་ཤ་ཞིག་འཕངས་ཤ་རྡོག་རྡོག་ཅིག་འཕངས་བཏང་ཁན་པོ་ཅིག་དེ་ཤ་ཟ་ཅེས་ཡིན་ན་མེན་དེ་ནང་ཅི་ཡོད་མེད་ཅང་བརྟག་དཔྱད་མ་ཅོ་ཧི་ལིང་ཀོ་ལིང་ཧལ་དུ་ཕ་ལབ་བཏང་ཡང་ཅིག་བཟོས་བཏང་ནོག་ལེ། ང་ཏང་མི་ཡིན་པ་སང་ན་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་ད། མ་བསྟེན་ན་སང་ང་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་བས་ཀྱང་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་དེ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་དང་པོའི་ནང་མཁས་པ་རྩ་ཅིག་མ་དྲིས་པ་དེ་ཡི་བར་དུ་གཏིང་མི་ཕུག་ག་མཁས་པ་ཡིན་ཁོ་ཡོན་ཏན་རྒྱལ་ལ་ཡོད། དྲི་བ་མ་བཏང་བར་དུ་ཧ་གོ་མ་ནོག་ཟེར་དང་གོན་ལག་ཁོ་ཅིག་གཟུགས་པོ་ཆེན་མོ་ནང་གཟུགས་པོ་རྔམ་ཤན་ནང་གཟུགས་པོ་མ་ན་ཅིག་ལགས་མོ་ནང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅིག་གོན་ལག་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནང་དེ་ནེ་ཁོའི་གཡས་གཡོན་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་མི་འཁོར་བང་ཅི་དང་མང་པོ་དེ་ཙམ་ཅིག་པོ་ཅང་ཧ་ལ་ཤེས་མེད་ཀྱག་ནང་འོ་སི་ང་ཏང་གོ་ཤེས་པོ་ཁོའི་ནང་འོ་སི་ཡོན་ཏན་པོ་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཕི་ལོག་གི་ དེ་ཁོའི་རྔམ་ཤན་ནང་དེ་ཚང་མ་ཅི་ཅང་ཡིན་མེད་ཀྱག་པ། ང་ཏང་དེ་ཀ་ན་ཆོས་ཤིག་ཉན་ཏེ་ཆོས་ཤིག་གི་སྦྱངས་ཏེ་སེམས་རྒྱུད་དུལ་མོ་ཅོ་ཅེས་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་གདམས་ངག་པོ་ནུས་པའོ་ཨི་བླ་མ་དགེ་རྒན་པོ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ལ་འདུག་ག་མི་འདུག་ལྟས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་བཟོ་སྟེ་ཁོང་གི་ཀ་ན་ཆོས་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོག་བཟོ་སྟེ་ཁོང་གི་ཀ་ན་ང་ཏང་ཆོས་ལབ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ད་ང་ཏང་དོན་ཚན་དང་པོའི་ནང་དེ་སྐོར་ལ་ཞུས་ཏེ་ཧ་ལེ། ད་གཉིས་པའི་ནང་ཨི་ཚིགས་པོ་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་ད་ངེད་ཅག་ཚང་མས་གསན་ཏེ་འགྲོ་ཁྱེད་ནང་ནང་ལ་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་དེ་ནང་པད་མ་ན་ང་ཏང་ང་ཞག་ཆུང་ཙ་ན་གོ་བིན་ཧ་ལེ། ཨི་ཚིགས་པོ་རིག་པ་ནང་པར་ཅི་ཡང་བསླབ། ཚེ་འདི་མཁས་པ་མ་གྱུར་ཀྱང་། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་བཅོལ་བ་ཡི། ནོར་ལ་རང་ཉིད་ལེན་པ་འདྲ་ཟེར་ཏེ། ཨེ་ནེ་སྔར་ལ་ང་ཞེ་རྒན་ལེ་ཞིག་ཡོད་དེ་འོང་མོལ་ལ། ཨི་ཚིགས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ཨེ་ནེ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏས་གསུང་ང་མཛད་ཙ་ན་པད་ཨེ་ནེ་ཁོང་ཅིག་སྙན་ངག་མཁས་པ་ཡོད་དེ་ཚིག་སྡེབ་སྦྱོར་མཁས་པ་ཡོད་དེ་བསྒྲིགས་མཁན་ཅིག་གོ་མོལ་ལ། ཨི་ཚིགས་པོ་ཁྱེད་དེ་ན་ཁོང་རང་གི་ཉམས་མྱོང་ང་བྱུང་སྟེ་ནོག་མོལ་ལ། ཉམས་མྱོང་བ་ཀ་ཟུག་གི་འབྱུང་སྐྱག་མོལ་ལན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཟེར་མཁན་པོ་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་ན་བདེན་པའི་ད་བོད་ཀྱི་རིག་གནས་དང་བོད་ཀྱི་དེ་ནི་ང་ཏང་ཆོས་དང་དེ་ཚང་མ་ལ་ཧ་ཅང་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་གི་མཁས་པ་ཡོང་པོ་ཞིག་འབྱུང་སྐྱག་ད་ལེ་མ་ནི། ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་ས་སྐྱ་ནོ། ང་ཏང་ས་སྐྱ་རྙིང་མ་དགེ་ལུགས་བཀའ་བརྒྱུད་ཟེར་ར་མེད་ད་ལེ། ས་སྐྱ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་ང་ཏང་མ་ཧྲོ་དགོན་པ་ཁེ་དེ་ན་ས་སྐྱའི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་ནི་ནོ། ས་སྐྱའི་ཨེ་ནི་རིང་ལུགས་འཛིན་མཁན་ནི་ནོ་ཧ་ལེ། དེ་ནི་ས་སྐྱ་གོང་མ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་རེ་རིན་པོ་ཆེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བཞུགས་འདུག་ཧ་ལེ། ཨེ་ནི་ང་ཏང་ན་ནིང་ལ་དྭགས་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོ། སོང་པ་སང་ན་ད་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏའི་གསུང་ང་ཏང་ས་སྐྱ་ལེགས་བཤད་ཟེར་ཅིག་མ་བསྟན་བཅོས་རྩ་ཆེན་མོ་ང་ཏང་དང་ན་ཞག་དང་དེ་ན་སྐོར་ལ་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོ། ད་དེ་ན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཁོང་རང་དེ་ནི་གོ་མ་རང་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་ལ་འཁྲུངས་ཏེ་ན་ཨེ་ནི་ཁོང་ད་ཞལ་ཏ་གསལ་ཆ་སི་དུས་ཚོད་བན་ཅིག་ག་སླེབས་ཡིན་ཅིག་ན། ཨེ་ནི་ཁོང་ཨི་ན་ཟུག་གི་དུར་རྒྱུད་ན་ད་ཁོང་རང་ངོས་ནས་ཡུལ་ལི་སྐད་བོད་པའི་བོད་དི་སྐད་པོ་མང་ཉུང་གི་སལ་ཀྱག་ཨེ་ནི་ཁོ་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞིག་ག་ཡང་སྐད་ཅིག་ཁོང་མ་ན་ཧ་ལེ་མ་ན་ང་ད་ཀ་རག་པ་རག་ཟེར་མཁན་ཅིག་མང་པེག་བཏང་ཡོད་ཀྱག་ད་ལེ། བཏང་ཡོད་པ་སང་ན་ཨ་བ་ལེ་ན་ཨ་མ་ལེ་སོ་ང་དེ་ཕྲུ་གུ་ཡུ་ཁྲིག་ཅིག་ཡིན་ན་ཧེ་ཅི་ཟེར་པ་ན་མ་ཅིག་ཀྲུང་ཅིག་ཡིན་ན་ཧེ། ཅིག་སྐད་པོ་མི་འགྲིག་སྤེ་ར་ཚང་མ་མི་འགྲིག་བཏང་འདུག་ཧ་ལེ། ཡང་བར་བར་ལ་ང་ཏང་སྤེ་ར་བཏང་འདུག་བར་བར་ལ་ཡང་ང་ཏང་སྤེ་ར་མེན་མཁན་ཅིག་ཀྲ་ལག་པ་ལག་མང་པེག་ཟེར་འདུག་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་མེད་ནས་ཡི་ཅིག་ཟེར་དེ་ནི་ཁོ་རང་ད་མི་ད་སྐབས་དེ་དུས་ཨམ་ཆི་མཁས་པ་བླ་མ་མཁས་པ་ད་དེ་ཟུག་མང་པོའི་མདུན་ལ་དེ་ནི་ལོ་ཙཱ་བ་མཁས་པ་དེ་ཟུག་མང་པོའི་མདུན་ལ་ ཀྲི་ཡ་ཁྱེར་ཏེ་མཇལ་ལ་ཁྱེར་པ་སང་ན་ཨི་ཕྲུ་གུ་མ་ན་སྤེ་ར་མི་ཆ་བ་ཆུ་བའི་མང་པེག་ཟེར་འདུག་ཅིག་ཀྲ་ལག་པ་ལག་མང་པེག་ཟེར་འདུག་ཅི་ཡིན་མེད་ནས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་མེད་ཟེར་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཞག་ཞིག་ཨེ་ནི་ཁོང་དེ་ལེགས་སྦྱར་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་སངས་ཀྲིཏ་མཁྱེན་མཁན་ནི་བླ་མ་ཅིག་ནི་མཉམ་པོ་ཐུག་པ་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ཀ་ན་ཕྲུ་གུ་བ་ཡང་དེ་ན་སྤེ་ར་བཏང་བཅུག་པ་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཕྲུ་གུ་སངས་ཀྲིཏ་དི་སྐད་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་སྐད་ཡང་མེད་ན་རྒྱ་གར་རི་སངས་ཀྲིཏ་དི་ལེགས་སྦྱར་རི་སྐད་པོ་བཏང་མཁན་པོ་དེ་ཀ་ན་ངོ་འཕྲོད་ཀྱག་ལ་བ་ ཕྲུ་གུ་ནི་མ་ན་ཀ་ཟུག་ག་ན་སྦྱངས་པིན་ཨེ་མེད་ན་ཁོ་ནི་རྒྱ་གར་རི་སྐད་དེ་ནི་ག་ལེགས་སྦྱར་རི་སངས་ཀྲིཏ་བཏང་སྟེ་ནོ། མོལ་ལན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཨ་བ་ཨ་མ་ངོ་སོ་དེ་ལོར་དེ་མོ་འཇུག་ཀྱག་ད་ཧ་ལེ་ཐད་ཀྱག་དེ་མེད་ན་ཅི་ཡིན་པས་ནི་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཡིན་པས་ནི་ཨི་ན་ཟུག་གི་ཕྲུ་གུ་ནི་མ་ན་ཅིག་ཧ་ལེ་རྡོག་རྒྱག་ལ་ཨེ་ནི་པེ་ཅེས་ཆོག་ང་ཏང་ཟེར་ཆ་མེད་ན་པེ་ཧ་ཅང་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་ཙོགས་མ་ན་མ་ན་ཡང་དང་གཞན་དང་མི་འདྲ་བ་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ད་ཁོ་ཆུང་ཙེ་ཙ་ན། ཨིན་ནས་ཀྱང་ཨ་བ་ན་ཨ་མ་འོ་ལ་དེ་ཐེ་ཚོམ་སྐྱེ་བ་སང་ན་ཨེ་ནི་དེ་བླ་མ་གི་ལོ་ཙཱ་བའི་ལེགས་སྦྱར་རི་སྐད་ཁེས་ཀ་ནས་དེ་མཁས་པའི་དབང་པོའི་མདུན་ལ་སླེབས་པ་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཁོང་རྟོགས་ཐོགས་པ་རྣམ་རྟོག་ཚང་མ་རོབ་སངས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་ལོར་དེ་མོ་འཇུག་སྐྱེ། འོ་ན་འདིའུ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་སྟིང་ནེ་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཁྱོང་ཙ་ན་ཨེ་ནི་ཁོང་འདི་ཡ་སང་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ཁེ་ཏེ་ན་རྒྱ་གར་ལ་ཨེ་ནི་པཎྜི་ཏ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་ཨེ་ནི་སྐྱེ་བ་ཞིག་བསྣམས་ཏེ་ཨེ་ནི་པཎྜི་ཏ་ཞིག་ཡིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་དེ་སྟིང་མེ་ཀ་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་ལ་འཁྲུངས་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཡང་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཡ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་ཡིན་ནི་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་གོམས་གཤིས་སི་ ཁོང་རང་དེ་ནི་ལེགས་སྦྱར་རི་སྐད་ལ་ཧ་ཅང་མཁས་པ་ཡིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་ཚེ་འདི་ཀ་ལེགས་སྦྱར་རི་སྐད་ཡང་མེད་ན་སངས་ཀྲིཏ་སྐད་སྦྱང་མི་དགོས་ཤེས། མ་སྦྱངས་པ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་ཁོ་རང་ཤེས་ཏེ་ཡོང་ཀྱག་ད་ལེ། མ་ཆུང་ཙེ་ཙ་ན་མ་ན་སྐད་པོ་ཁོ་རང་མ་བརྗེད་དེ་ལུས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ལུས་སན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཁོང་འོ་དོ་ད་རིག་པའམ་ཡོན་ཏན་ཟེར་མཁན་པོ་ཐོ་རས་ནང་ལ་ཤི་ཅིག་ཡིན་ན་ཤི་ཆ་ཟིན་ན་ཡང་ཤི་ཆོག་ཆོག་མི་ཡིན་ན་ད་རུང་དེ་རིང་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོ་མོལ་ཏེ་ནོ། ཅི་ཟེར་ན་དག་ས་འདི་ཀ་སྦྱངས་མཁན་ནི་བག་ཆགས་པོ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ང་ཏང་ཡང་ཤེས་བྱ་ལ་ཁྱད་ལེབ་བ་ནོག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ན་སྐད་པོ་ནང་དེ་ན་ཡི་གེ་ནང་དེ་ན་སློབ་སྦྱོང་པོ་ཚང་ཚང་འགྲིག་འགྲིག་ཅིག་ད་དག་ས་རང་ཨ་མ་ན་ཤེས་པ་ན་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ན་ལོ་ཁ་ཅིག་ཆན་པོ་དེ་ན་མ་བརྗེད་ད་མ་ལུས་ན་ཡང་ཤེས་བྱ་ལ་ལྷ་མོ་ཆ་ནོག་དཔེར་ན་ང་ཏང་དག་ས་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཡོན་ཏན་གྱི་རིགས་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་དགེ་རྒན་ལེ་ངོ་ནས་ལབ་ཙ་ན་ལྷ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡོན་ཏན་གྱི་རིགས་ཅིག་ང་ཏང་ས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་དགེ་རྒན་ངོ་ནས་སང་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ངལ་བ་མ་ན་མ་ཤེས་མཁན་ཅིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་བག་ཆགས་པོ་ཡོད་མེད་ལ་རག་ལས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་བག་ཆགས་ཟེར་ན་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཤེས་བྱ་ནང་དེ་ཡོང་ཆེད་ལ་ཁྱད་ཧྲན་ཏེ་ལེབ་བ་ནོག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འདི་ཀ་ན་ཚིག་གཉིས་པའི་ཀ་ཅི་སོང་ཙང་རིག་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཡོན་ཏན་ཟེར་མཁན་པོ་ཁྱེད་ན་ཐོ་རས་ནང་ལ་ཤི་ཆ་ཟིན་ན་འདི་རིགས་ང་ཏང་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོག་ལྷབ་དགོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཡིན་ན་དེ་ལྷབ་ན་ད་ང་རག་ང་ལོ་80་ཡ་ལེབ་90་ཡ་ལེབ་དེ་ནི་ཅི་ཕན་ནོག་ང་ དེ་སྦྱངས་ཏེ་ང་མཁས་པ་ཞིག་འགྱུར་ཆ་ཡིན་མེད་ནོག་ཟེར་པ་ཅིག་ཚེ་འདི་ལ་ད་ཁྱེད་རང་མཁས་པ་འགྱུར་ཆ་སི་རེ་བ་མེད་ཀྱག་ཅི་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་ལོ་ཨི་ཙམ་ཞིག་ག་ལེབ་ཚར་ཏེ་ནོག་ད་དེ་ཁ་ན་མང་ཉུང་རེ་སྦྱངས་ཏེ་ཁྱེད་རང་ག་ན་མཁས་པ་འགྱུར། ཡིན་ནས་ཀྱང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་འོ་དེ་བག་ཆགས་པོ་ས་དེ་ཡོངས་ཏེ་འོ་དེ་བག་ཆགས་པོ་ཁྱེད་རང་མཁས་པ་འགྱུར་ཆ་སི་གོ་སྐབས་བརྒྱ་ཆ་བརྒྱ་ཐམ་པ་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཚེ་འདི་མཁས་པ་མ་གྱུར་ཀྱང་། དཔེར་ན་ཟེར་དང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་མི་ཞིག་ག་ང་ཏང་ཅ་ལག་དངོས་པོ་ཡ་མེད་ན་གསེར་དངུལ་ཙོགས་ཤིག་མི་ཞིག་ག་བཅོལ་ཏེ་བོར་ན། ཧ་ལེ། བཅོལ་ཏེ་བོར་ན་ཞག་ཤིག་ན་ཞག་ཤིག་ང་ཏང་དགོས་འདོམས་ཆ་ཙ་ན་ག་ངའི་བཅོལ་ཁན་ནི་ག་རེ་དེ་སེར་པོ་ཁྱོང་། ངའི་བཅོལ་ཁན་ནི་དེ་པེ་ནེ་ཁྱོང་ག་རེ། ངའི་བཅོལ་ཁན་ནི་དེ་ཟན་ཁར་ཇི་ཁྱོང་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ཨིན་བ་ང་ཏང་ལེན་ཆོག་ཆོག་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ཟེར་ཏོ། གལ་ཏེ་མ་བཅོལ་ལ། ཨེ་ནི་ཁོའི་ཀ་ན་ང་ཏང་ང་སེར་རྡོག་རྡོག་ཅིག་གཏོང་། ང་ཅི་དོང་ཞིག་གཏོང་། དེ་ཚང་མ་ཁྱོང་ཟེར་ན་ཁོ་ཏང་ང་མ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ། ནོར་གཞན་ལ་བཅོལ་ཏེ་བོར་ན་ང་ཏང་ལེན་ཆོག་ཆོག་ལེན་ཅེས་ལ་ལྷ་མོ་ཡོད་ཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ཚེ་འདི་ཀ་ང་ཏང་ཡོན་ཏན་པོ་སྦྱངས་ཏེ་བག་ཆགས་ཤིག་བོར་ན་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་དེ་ཤེས་ཤེས་ལ་ཁྱད་ལེབ་བ་ནོག་དེ་ཤེས་ཤེས་ལ་ཕ་རག་ཡོང་ང་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཐོ་རས་ནང་ལ་ཤི་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན་ཡང་། དགའ་སྟེ་རྒུད་དེ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ན་ཡོན་ཏན་སྦྱོང་། སློབ་སྦྱོང་ཅོས། ཆོས་ལ་ཐོས་པ་སོ། སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་རང་ང་ཤེས་ཤེས་ལ་བག་ཆགས་བོར་ར་ནོག་ཚེ་འདི་ཀ་ཆོས་ལ་མཁས་པ་མ་གྱུར་ན་ཡང་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ཆོས་ལ་མཁས་པ་གྱུར་ཅེས་སི་བག་ཆགས་བཟང་པོ་བོར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་མ་བསླབ་བྱར་དྲག་པོ་ནོག་མ་བསླབ་བྱར་བདེ་མོ་ནོག་ང་ཏང་ཚང་མས། ད་ཅི་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གི་ལྟོས་མོལ་འདུག་ད་ང་དགའ་སྟེ་རྒུད་དེ་ད་ཆོས་ཤིག་ལབ་སྟེ་ག་ན་ཤེས་ས་ནོག་འོ་མོལ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ཟུག་ནམ་ཡང་མོལ་དགོས་ས་མ་ནོག་ཅི་བ་འདི་ཞག་མ་གཅིག་ཚེ་རིང་ན་ཡང་ང་ཆོས་སྦྱང་ཡིན། ཟླ་བ་གཅིག་གཟིགས་ན་ད་ཟེར་མི་དགོས་ཤེས། ལོ་གཅིག་ཚེ་རིང་ན་ད་ཅི་བ་ཅི་ཟེར་དགོས་ཤེས་ཅི། ཞག་མ་གཅིག་ཐོ་རས་ནང་ལ་ང་ཤི་ཤི་ཅི་ཡང་ད་རུང་ང་ཆོས་སྦྱང་ཡིན་བསམ་ཁན་ནི་བསམ་བློ་ང་ཏང་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཆོས་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་བསགས་དགོས་ཏེ་ནོག་ང་དགའ་སྟེ་ང་ལོ་50་ལེབ་60་ལེབ་ཅང་ཡིན་མེད་ནོག་ཨ་ལེ། ད་རུང་ང་ཏང་ལོ་70་80་90་100་ཚུགས་པ་འདུག་ཅེས་སི་ང་ཏང་གོ་སྐབས་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། ཅི་པ་ད། བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཞིག་ཡོང་བསོད་ནམས་མང་ཉུང་རེ་བསགས་ཉན་ན། བརྒྱ་ཆ་བརྒྱ་ཐམ་པ་ང་ཏང་ཚེ་རིང་མོ་ལུས་ཏེ་ཐོ་རས་ལོ་80་90་ཆེན་ཅིག་ཡང་ད་རུང་ཆོས་སྦྱང་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོང་ངིན་ཅིག་ཆོས་ལ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོང་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། རེ་བ་ཆེ་ས་ན་རྒྱབ་དགོས་ཏེ་ནོག་ང་ཏང་། ད་ཉན་ཆ་མི་ནག་ད་ཅིག་རག་ཉོག་རག་ཟེར་རང་ན་རང་སྡུག་སྐད་རྒྱབ་ཡིན་འདུག་སྟེ་ག་རུང་ལེབ་བ་མ་ནོག་ང་ཏང་། ལོ་40་50་ར་ད་ང་དགའ་སྟེ་བསམ་སྟེ་སེམས་ཤུགས་ཆག་སྟེ་ནམ་ཡང་བཞུགས་དགོས་ས་མ་ནོག་བདེན་པའི་ངའི་དག་ས་འདི་ན་བཞུགས་མ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་ཡི་ཚིག་ཀུན་ཁྱེད་དང་ཉམས་མྱོང་གི་ཁོང་རང་གི་ཉམས་མྱོང་འབྱུང་མི་ཚེ་ཉམས་མྱོང་ནང་སྦྲགས་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ནོག་བསླབ་བྱ་སལ་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ང་ཏང་དགྲ་ཆགས་པོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་གསུངས་ཏེ་མེན་ཀྱག་ཡི་ཚིག་ཀུན་ལས། རིག་པ་རྣམ་པར་ཕྱི་ཡང་བསླབ། ཚེ་འདིའི་མཁས་པ་མ་གྱུར་ཀྱང་། སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་བཅོལ་བ་ཡིན། ནོར་ལ་རང་ཉིད་ལེན་པ་འདྲ་ཟེར་ཏེ། འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་རང་ཡམ་དོ་ནས་ཡོད་མཁན་ནི་ཕྲུ་གུ་ཚ་བོ་ཚ་མོ་ལ་འོ་ཟུག་གི་བསླབ་བྱ་རྒྱབ་པ་ཙ་དང་ཕྲུ་གུ་བདེན་པའི་ཐོ་རས་སྟེང་ན་ཕྲུ་གུ་བདེན་པའི་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཕྲུ་གུ་ཅིག་ང་ཏང་འགྱུར་ཉན་ན་ནོག་ལ། ཡོན་ཏན་ནི་རིགས་པོ་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཏེ་རེ་ཨ་རེ་ཧེ་ཟེར་ཅིག་ང་ཏང་བསླབ་བྱ་བཟང་པོ་རྒྱབ་དགོས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡི་ག་ན་སློབ་ཚན་པའི་ནང་དེ་ནས་ག་དོན་ཚན་རྡོག་རྡོག་ཙོགས་གཉིས་བཅོས་ཏེ་ཞུས་ཏེ་གཉིས་པའི་ནང་ཤེས་བྱ་རིག་པའི་ཆོས་ལ་རང་ཉིད་པ་ཤི་མཁན་ཨིན་ཅི་ཡང་ད་རུང་ལྷབས་ཏེ་ད་རུང་སྦྱངས་ཏེ་ད་རུང་བརྩོན་དགོས་ཏེ་ནོག་ཨེ་ནི་དོན་ཚན་དང་པོའི་ནང་བརྟག་དཔྱད་མ་བཅོ་བར་འོ་དུ་མཁས་པ་ཨིན་ནོག་དུ་མཁས་པ་མེན་ནོག་ཟེར་ཏེ་འོ་དུ་ང་ཏང་དེ་ནས་ཟེར་དགོས་ས་མ་ནོག་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་རང་གི་དགེ་རྒན་དུ་བསྟེན་ཅེས། བཟོ་སྟེ་རང་གི་ཆོས་ཀྱི་གྲོགས་པོ་རུ་བསྟེན་ཅེས། རི་བོང་ཅལ་ཏོག་ནམ་ཡང་བཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་ཞུ་མི་ནོག་རི་བོང་ཅལ་ཏོག་ཟེར་རི་བོང་གི་ཨ་ཆུ་ནང་ཤིང་ཅིག་བུད་དང་པོ་ཅིག་ཨ་ན་སེམས་ཅན་པད་ང་ཏང་ཟ་མཁན་འདུག་ཆལ་ཟེར་མཁན་ནི་སེམས་ཅན་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཅིག་ང་ནི་འགྲོགས་ཏེ་ཤོར་ཏེ་ཡོངས་པ་ཡིན། རི་སེང་གེ་མ་ཐུག་ཚུགས་པ་ཤོར་ཏེ་ཡོངས་ཀྱག་ལེ། སེང་གེ་སོང་ལྟ་ཙ་ན་ཨ་ལྟ་ན་ཨ་ན་ཤིང་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ཤིང་ཡལ་ག་ཅིག་ཆུ་ནང་བུད་དེ་ཡོང་བ་ཅིག་འོ་དོ་སོ་ད་ཁོ་རང་ཟ་མཁན་ཡོང་བསམ་སྟེ་ཡང་དེ་ལམ་ན་ཡོང་མཁན་ནི་དེ་ཆུ་བཏུང་བ་ཆ་མཁན་ནི་དེ་རི་དྭགས་ནང་དེ་ང་ཏང་དུད་འགྲོ་ངོ་ཁོ་པ་འཇིགས་ཤུགས་སེ་སྐུལ་ཏེ་ཡོང་བ་ཁྱོངས་ཀྱག་ཨ་ཚང་མ་སང་ཨིན་ཀྱག་བསམ་ཀྱག་ད་རི་བོང་ཟེར་མཁན་པོ་ཨིན་ཀྱག་བསམ་ཀྱག་ཨ་ལྟ་ན་རི་བོང་ཁོ་རང་འགྲོགས་ཏེ་འོ་དོ་ཟེར་ཀྱག་འོ་དོ་སོ་ང་ཏང་ནམ་ཡང་བཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་གསུངས་ནོག་རང་གི་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་རང་གི་ཤེས་ཤུགས་ཏེ་ཨེ་ནི་བཟོ་སྟེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་འགྲུལ་དགོས་ས་ནོག་མི་ཟེར་མཁན་ལ་བང་མ་བཏང་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་ཡི་ག་ཚང་པོ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ།